Gracias por escucharnos, mis amigos. Wokol awal te awaik te transmisión te jayeb ayex ta banti anaik. Te jo'otik te ayot ta balumilale siempre ya jta jmultik ta stojol Dios. Ya jpastik fallar ta stojol te Kajwaltike. Ay bin ma jna'tik, ay bin ma lek a jpastik. Ko'taniko te ay ma jpas fallar ta stojol te Diose, pero siempre ya jpas fallar, hermanos. Ta banti San Lucas 18:9. Teme ay aBiblia, ay bal aBiblia ta ana. Ya xju' ale ta banti San Lucas 18:9. Ay cha'tul winiketik te la yal te Kajwaltik te parábola. Jich la yal te Kajwaltike, yu'un yabotik jnoptik te Kajwaltik, yak' jun ejemplo ta jtojoltik, ja' parábola abi o seña k'op xchi ya yalik, ja' jun parábola. Te fariseo sok te publicano o te jk'an patan, ja' publicano sbiil abi. Te fariseo mero ich'bil ta muk' stukel te fariseoe. Teme k'ax te fariseo ya snijan sba te ants winiketike. Lebil slugar ta ora nax, ban ya xnakaj, ban ya xjutsaj te fariseo. Yan te publicanoe, k'axe ma k'ambil stukel. Ja' yu'un ta San Lucas 18:9 ya yal: a unos que confiaban en sí mismos como justos y menospreciaban a los otros, dijo también esta parábola. Jich ya yal te Kajwaltike, porque ay jun problema ta yorail te mero toj ya skuy sba te ants winiketike. Te ja'exe jmulawilex, te jo'one tojonix, xchi te ants winiketike. Hasta ahora jich, hermanos. Hasta ahora jich te ants winike te maba jelonem te jtaleltike. Teme ay mach'a la sta smul ta banti jun congregación: Ay, ay awa'iy bin la spas, mero jmulawil, ay awa'iy bin la spas. Ma me xamajot, ma jichuk a jpas. Te jo'one lekonix. Pobre. Hay veces te ya jlabantik o ya jka'antik te mach'a la sta swokol o yal ta mulile. Ja' yu'un maba lek ta stojol Dios, hermanos, amigos. Teme mach'a la sta swokole, ya jk'ux ya ka'y jo'on, hermanos, amigos. Ay jun kerem te chebaj yo'tan te k'ax semanae. Ja' kerem ini bayel vuelta la jokin ta a'tel, la jkil te ay ta a'tel sok keremetik. Ja' entregado ay te ya'tel te Dios ta stojol te keremetike. Pero la yalbon te k'ax semanae: La jnopix ta lek, maba ya jch'unix Kajwaltik, xchi te kereme. Ja' yu'un ma xak'oponon, teme la awilone ma me xak'oponon, la yuton. Ma me xats'ibabon ta mensaje, por favor, xchi. K'alal jich la yalbone, k'ux la ka'iy ta ko'tan. Pero ya jna' teme ja'nix chij yu'un a te Kajwaltike, ya sujt talel yan vuelta. Nada más que ya xk'ax swokol. Pero maba ya jlaban. Ay la jkak'ix ta banti Facebook: teme ay awokole, teme ay bin mero ya amel awo'tan yu'une, aunque mero k'exlaltik sba te bin la apase. Albon, maba ya jlabanat. Ya jk'oponbat Dios, ja' nax único abi. Ja' yu'un la yal te Kajwaltike, yu'un ay laj te mero ya skuy sbaikix ta mero toje, te mero ju'emix yu'unike, te mero lekikixe. Y te maba lek ya yilik o ya skontrainik o ma'yuk stuul ya yil te yantike. Ja' yu'un te Jesús la yak' jun parábola, la yak' jun nopteswanej. Cheb winiketik, xchi, moik bel ta sk'oponel Dios ta banti templo. Te tule ja' fariseo, y te yane publicano o jk'an patan tak'in. Jk'an patan, ya sk'anbe stak'in te gente. Te fariseo la stek'an sba stukel, och sk'opon Dios. Dios, ya ka'bat wokol yu'un te ma jichukon bit'il te winiketik to, te elek'etike, te ma tojojik, te ya sle smulik. Ni jichuk te publicano, te jk'an patan to. Te jo'one, xchi te winike, ayuno dos veces a la semana, jkom jwe'el cheb vuelta ta jun semana. Ya jkak' jdiezmo ta spisil te jayeb ya jk'an. Ya kak' jdiezmo chikan jayeb jpas gana, ya kak' jdiezmo te jo'one, xchi jajch'el te fariseoe. Pero te fariseo repente yu'un nix jich spas a. Repente yu'un nix ya skom a te swe'ele, repente yanix sk'opon a te Diose, repente yanix yak' a te sdiezmoe, repente jich. Maba yak ta lot te fariseoe, smelelil te bit'il jich spase. Pero ni ja'uk a ya sk'an te mero tojix ya akuy abae. Hermanos y amigos, te jayeb ayex ta banti anaike. Te jo'one yakon ta k'op como jun jmulawil sok yan jmulawiletik. Maba yu'un tojon te jo'one. Ay xanix jwokol te bit'il la yik'on ta stojol te Kajwaltike. Melel te formación te kich'oj te jo'one, yan tipo de formación kich'oj, melel la jnop bayel socialismo y comunismo. Te bit'il mero ja' skontrainej te sk'op te Diose. Ta banti idea socialista y comunista ja' te bit'il te Diose ja' jun medio de control te yu'un te gobierno para que ya spas oprimir te puebloe, xi ya'el te swentail. Te ya smosoin pueblo te gobierno, ja' yu'un ya ya'be te religione, xi. Pero maba jich, hermanos y amigos. Te Jesús la yak'on ta libre. Te ja'ate teme ach'unej te Kajwaltike, libre ayat. Libre ayat yu'un spisil te amule. Pero maba yu'un toj ya akuyix aba, maba yu'un ya alaban te mach'a ay swokole, te mach'a ay ta mulile, maba ya alaban. K'ax k'ux teme ya kich'tik labanel te ayot ta mulil, hermanos y amigos. Ay jun vuelta la jka'iy stojol, k'alal ma to jch'unej Dios. Yu'un ay mach'a ba yilon ta banti jna. Ba yilon k'ot te alwanejetike. Ochemon ta jun cuarto, ma laj snaik teme te ayon ae, pero laj k'ot te jalwanejetike. K'alal ma to xtal te jpapae, la yal: Naklan to, ora kil ya xk'opojotik, xi te jpapae. Och ta k'op schebal te jalwanejetike, la yal: Ja' ta kiltik te skerem, ja' hermano to, xi. Aunque ch'ayemix te skereme, ma jna' teme ya xch'uun Diose, manix xch'uun Dios ya'el a. Bay jk'opontik Dios ta stojol. Manix ba xtojobix a kerem to, xchi te jalwaneje. Y la jka'iy stojol. La' kerem, xchi te jpapae, jichuk, la jch'uun mandar. Ay, hermanos. Te mach'a ch'ayemix ya awile, te mach'a jawal ta calle yu'un yakubel. Ma xtuunix ya awil te ja'ate. Pero Dios ya xju' yu'un te ya spok, ya yatintes. Y ya stuuntes teme jich la sk'an stukel te Kajwaltike. Aunque k'ax ch'ayemix awil te bila k'ot ta pasele, k'ax amen ya awil te bila k'ot ta pasel, ma xalaban. Ma xana' stukel te bin plan yu'un Dios ta stojol te mach'a jawal ta calle ya awile. Ya xju' yu'un Dios, ya slik moel te, ya skajan ta mesa, ya spok, ya yatintes, ya slekubtesbe skuxlejal. Ja' yu'un la yal te Kajwaltik, te pobre, ja' yu'un te fariseo, jo'on, xi, tek'el ta banti. Jo'on ya jkom jwe'el che'buelta jun semana. Ya jkak' jdiezmo. Ma jichukon te bit'il yantike, te elek'etike, te jmilawetike, jich bit'il publicano li' ay to, ma jichukon. Te jo'one tojonix, xchi laj te fariseoe. Pero te pobre publicano, ma ba noptsaj tel, namal to ay stukel. No quería ni aun alzar los ojos al cielo, sino que se golpeaba el pecho diciendo: Dios, sé propicio a mí, que soy pecador. Te publicano, Kajwal, xi, k'uxtayawon te jo'on te jmulawilone. Ma spas ya jtoy moel jsit ta ch'ulchan, skaj te jmulawilone, xchi te publicano winik. Ja' yu'un ya jkalbeyex, xchi te Kajwaltike, que este descendió a su casa justificado antes que el otro. Porque cualquiera que se enaltece será humillado, y el que se humilla será enaltecido. Hermanos y amigos, te jayeb ay este, ja' te problema grande ku'untik, te tulan problema jtojoltike, ja' te orgullo te ku'untike, ja' te ya jtoy jbatik, te ay bin ch'in tebuk ku'untike ya jtoy jbatikix. Ayix tebuk acargo ya atoyix aba. Ya akuyix te mero toyol ayatix yu'un te ach'in cargo ya awich'oje. Hermanos y amigos, kaltik awa'iy jun pregunta. Ta swenta te noptesel yu'un te Kajwaltike. Teme tek'el te pastor, vas a imaginar, tek'el jun pastor, tek'el jun anciano, tek'el jun predicador, tek'el jun diácono, tek'el jun miembro, y tek'el ch'in alal, ¿mach'a más bayel sk'oblal? Teme te ay te pastor, te diácono, te miembro, te anciano, te ch'in alal, te miembro, ¿mach'a más tulan sk'oblal ya awa'iy? ¿Mach'a más importante ya awa'iy? O te tek'el jun artista cristiano. Artista cristiano, kaltik jun Marcos Witt, o Adrián Romero, tek'el, li' ay pastor, li' ay anciano, li' ay diácono, li' ay miembro, li' ay ch'in alal, ¿mach'a más tulan sk'oblal ya awa'iy te ja'ate? Hay veces te, o te mach'a te artista ja' bayel sk'oblal, o ja' te pastor ja' mero ich'bil ta muk'. Te diáconoe, ma ta swel lek te ma jichix abi. Hermanos, ¿banti la jnoptik jich? ¿Mach'a la yabotik jnop jich a me to, mach'a la yabotik jnoptik jich a me to? Ja' yu'un, hermanos y amigos, a'iy awa'iyik stojol ini to. Te jayeb ayex te ach'uunej Kajwaltike, teme ya atoy abaike, ya me awich' pejk'anel yu'un te Kajwaltike, y teme ya apejk'an abaike, ya me stoyex moel te Kajwaltike. Parece que ma xk'ot ta ko'tantik, hermanos, amigos, ma jichuk te bit'il política, ma jichuk bit'il yan, ja' te sk'op Diose, yanuk a te sk'op Diose. Teme ay jun anciano, jun diácono, jun pastor, o jun evangelista, jun cantante, te mero ya stoy sbae, ya me yich' pejk'anel koel yu'un te Kajwaltike. Y te mach'a ya spejk'an sbae, ya me yich' toyel moel yu'un te Kajwaltike. Te apóstol Pablo, yak' jun ejemplo te apóstol Pablo. Ta banti Filipenses 3:12. Te apóstol Pablo yak' ta nopel le' a te bit'il ay te skuxlejal te apóstol Pabloe. Ma yu'un ya jkal te ju'emix ku'une, ni yakuk jkal te tojonixe, sino que ya jka'be yipal, ya jkil teme k'oon le' a te banti tsabilon yu'un te Kajwaltik Cristo Jesús. No que lo haya alcanzado ya, ni que ya sea perfecto, sino que prosigo por ver si logro asir aquello por lo cual fui también asido por Cristo Jesús. Jich a te idea, hermanos, amigos, teme ayotik ta sch'uunel Kajwaltike, ja'nax Dios ya sna' teme ya xk'ootik ta slajibal, o teme ju'uke o teme ma'uke, ja' Dios ya sna' stukel. Ma yu'un ya jkal te ju'emix ku'untik, ni yakuk kaltik te tojotikixe. Pero ka'betik yipal banti ayotik ta a'tel, hermanos y amigos. Ay bal baem a ta k'altik. De repente ay bal baem a ta k'altik. Ta k'altik ay jun surco. Ay surcoetik te k'altike. Te k'alal ayon ta campo te nameye sok te jpapae k'alal tsailon to, yal te jpapae: "Ja'i Samuelito, ja' me a surco to." Toj ya xbaat. Ma me awentauk te surco te yane. Ya me xk'ot awo'tan, xchi yakuk. Bueno, ma me xawilbe surco yan, ya xawil te awu'un te ja'at, ilawil te a surco te ja'ate. A'beya yipal. Y lum to ya jmaliyex ta banti slajibal te k'altike, ta sjol te k'altike te me jmaliyex a, xchi te jpapae. Jichnix a, x-a'tejon. Ya kil te ku'une, lek ya jpas. Ta slajibal te ay a te patrón, ja' ya yilon teme lek bal ju' ku'un te a'tele o ma lek ju' ku'un. Maba ya kalbe te yane, pasa lek awa'tel, ilawil awa'tel, maba ya jkut te yane, melel ja' stareauk, ja' yu'unuk. Ja' xapas te banti awu'un te ja'ate, ma yu'unuk kal te ju'emix ku'untik, pero pasa te banti ayate. Teme ach'unej te Cristoe, pasa apoyar te ya'tel te Kajwaltike, a'tejan ta stojol te Kajwaltik Cristo Jesús. La kaltik wojey te a'tele ma ja'uknix ta templo, a'tel ta spisil jkuxlejaltik, hasta ta afamilia, te k'ux ya awa'iy ta awo'tan te awiname, te awal anich'nab, te kapet te anich'nabe, ja' obra de Dios. Te jun ants te k'ux ya ya'iy ta yo'tan te smamlale, te k'ux ya ya'iy ta yo'tan te yaltake, es obra de Dios. Teme ya akoltay te mach'a ma'y swe'ele, es obra de Dios. Teme ayat ta a'tel ta banti profesor o enfermera o médico, cada día ya apas te awa'tel ta banti a'tel, es obra de Dios. Junuk awo'tan x-a'tejat te ya. Ta banti Filipenses 3:13: Hermanos, yo mismo no pretendo haberlo ya alcanzado, pero una cosa hago, xchi te Pablo, olvidando ciertamente lo que queda atrás y extendiéndome a lo que está delante, prosigo a la meta, al premio del supremo llamamiento de Dios en Cristo Jesús. Ja' yu'un te banti ayexe, ma me xchebaj awo'tanik. Ay mach'a slabanotik, pues, ay mach'a slabanotik. Ta ya'tel te Kajwaltik, ma fácil ya'tel te Kajwaltik, hermanos, amigos. Ay mach'a slabanotik, ay mach'a stse'loyotik yu'un te yakot ta a'tel ta stojol Dios. Ilawil mine, maba toj, xi, ay smul mine, xi. Jmulawil a mine, xchiik. Melel jich ay, maba tojotik, hermanos, amigos. Pero yakon ta beel bael, yakotik ta beel bael. Ja'nax único Dios sna' teme ya xk'ootik ta slajibal o te ma'uke. La kalbe te Kajwaltik: Kajwal, y ta smelelil la kalbe. Ma jna' teme ay jich awalojbeyuk te ja'ate. Kajwal, teme ana'oj te ya xyalon ta yan semana. Kajwal, teme ana'oj te ya xyalon ta yan ja'bil, antes que xk'ot ta pasel, Kajwal, lok'esbon te jch'ulele. Ma xawak', Kajwal, te xch'ayone. Aunque ya amilbon te jbak'etale, jichuk abi, Kajwal, pero te jch'ulele manchuk ya xch'ay. Jich la kalbe te Kajwaltike. Ta spisil ko'tan la kalbe. Teme ya sna' te Kajwaltik te ya, como sna'ojix stukel te bi xk'ot ta pasele, antes que ya xch'ayon, mejor ak'a slok'esbon te jch'ulele. Ja' único abi. Ja' yu'un, hermanos, amigos, te yakex ta ya'iyel te mensaje ta banti anaik ta banti radio Trompeta Final. Ma me xaxi'ik te labanel o te tse'luyel yu'un te ya'tel te Kajwaltike. A'tejanik, pasaik tulan banti la yak'ex ta a'tel te Kajwaltike. Y ma xawal te tojatixe, teme ay la awil te mach'a yaleme, teme xju' awu'une, jacha. Como soldadotik yu'un te Kajwaltik Cristo Jesús. Te soldado yu'un te Kajwaltik Cristo Jesús. Te jo'otike. Te soldado yu'un te Kajwaltik Cristo Jesús. Te k'alal jun soldado ya x-ejch'enaj, te sjo'take ya skuchik te mach'a ejch'enajeme. Jich ya spas te soldadoetike, teme ejch'enaj te sjuy te, te soldadoe ya skuchik te mach'a ejch'enajeme. Mayuk jun soldado te bit'il te lajemix te sjuye ya yijkitayik te a, mayuk jich. Te jun soldado teme ejch'enaj te sjuyike, ya skuchik te sjuyike, jich ya sk'an ya jpastik te jo'otike. Teme ay mach'a yal ta mulil, ya sk'an ya ak'oponbe Dios, ya sk'an xbat awil, ya awa'be smuk'ul yo'tan. Pero ma xalaban, ma xawuts'in. Porque ma tojukotik jpisiltik. Porque no hay justo ni aun uno, xchi te libro Romanos la sts'ibay te Pablo. No hay justo ni aun uno.